So guys, silo ngolukka mane dokup dola baku mane dung. So, gotike mane to kanaram dokoi bo. Aru so silo dokup dola baku de ngolu dokup mane ko. Aru so logote mane ngolu dukan tula tula langka mane take tala. Ngolu jitu mane do jum dol dune mane, odo supak sin hukum dung ngolu supak gípí takbo. Aru karon supak ngolu gísai bo. So ngoluk kaku bulu tella dung, mane kaku mane sokidar. Bí hukum silo kana mane ngolu paku dolung mane silo ako mane silo dokup dola de ngolu dorung ko mane bí hukum dorung gotike so silo dongap na mobong. Ngoluka aji tele ekdom galik palak janna dobong mane. Aji bar mara mane. Piasam loddu supak. Katok supak piasam loddu. भाई, मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना है। So guys, supak ngolu Dunaguri gíra. Silo ngolu party rongap tíngap to. Silo last mane. Édémpila yame number ém naptung Dunaguri mane gari gí ngolu supak. So logote mane ready ém tangda tani changabam tangda do bine. Ngolu supak si bike lo tinijon ko double la gíra. So kone bate bale amko dumai namna gíra. So gari lo bolo. Aru so bolo lampu lampu ngolu gíra ko aru mane so jega to dumai nam tangda bela. So video sém mai ko last to bela bole. So ela na asari ya pura mane jabi jabi gíra ya ami bole. So abi am so ko dura mane. So ra. चौरस्ते पे यूं देख के आपको दिल दे बैठा जी। नूरानी चेहरा देख के आपको दिल दे बैठा जी। गलती हो गई मेरे से मैं मोहब्बत कर बैठा जी। चौरस्ते पे यूं देख के आपको दिल दे बैठा जी। दिल के दीवाने हो गए हम, रात छोड़ के गाने लग गए हम। नवाबी नखरे देख के आपको दिल दे बैठा जी। चौरस्ते पे यूं देख के आपको दिल दे बैठा जी। नूरानी चेहरा देख के आपको दिल दे बैठा जी। गलती हो गई मेरे। Supak gípí takbo, supak gari sokko kone gari pa gíyé bo. Aru so, gari bo mane kapé gíyé ém tak doji. So, mane jitu rakbon na kita mane broiler ém na achar rakbon na kita mane broiler jeneka broiler édém bo mane. So, jeneka mane apín mane apín kongko mane tangkol gídung mane dolung sém. Aru nolum dolung sém léngkan biyé nolu. Kam moro je. So, karage bo, aru logote mane édé, mon gotaram dung mane petrol baki. So, Dunaguri sendel miragon mane, ali sé mane. Ali jem supak morong kong mane, mopuna mane. Aru ngolu tongki ahile ya. Aru so, ngolu dolung lo supak gíyé, dolung lo kayé. Aru so, aru ngolu ída deka pora ane, deka pora ane, édé mane. So, bolung bolung mane tempo dupo tak silo. Aru ída kangka mane, silo, majote je ída Dunaguri dolung bolung mane. Ekebare tinibar silo mane. Aru so mímbír yame bulu mane, silo mane Dunaguri sé mane dolung ko bottapak modung émda. Aru so remung koné ko sang kabo kol kita. Aru logote mane koné ko lamku butul gíro. Aru so silo mane okolo gíro émda. So guys, ngolu silo Dunaguri gíro émda. Aru so Dunaguri mane silo dolung asé mapun kangkol gíro. Mane mímbír mane nom request korise, mane request korise, aru Dunaguri dolung bona. Mane bosor mane bosor mane kanaram dongap jap pasang mane bosor. Aku ini ane sam kam ta bolo. So guys, ngolu dolung sém kangkol gíro émda, aru so apun kalai, aru nolusin katíl duto video sém last doko. Aru nolusin katíl duto. Aru ngoluka mímbír ké tula ko. चले आते हैं हमारे खूबसूरत शहरों की खूबसूरती पे बट्टा लगाने। Supak machine sayé. Supak kato ngolu machine sa ta guno. Supak ngolu ido machine so sayé. Ido machine so first time sayé, ora ko aru jega kisin nolu mayap tongkan biyé, nolu katíl duto. Supak ngolu ido ampar sayé mane. Enekua mane borhiya hoi ase mane kata. Ekdom borhiya aru logote mane ngolu kona gini resa émna mane. Dolung ko puluk dilo. Kara bon. Supak ngolu apung ido sayé. Aru ajja koi ngolu so, ajja koi ngolu dugyé. Odo bulu asang dugla gíra kung kabe de bon. Guru gíla kor. Dekho guru. Aji mane kanaro si mane randoni bikabo mane bung oi ngapin silo yinga bam dongap mímbír yame aru so lamku buttan na gíro. Aru so ido gípíké lengok ani ngolu photo marilo. Aru ido ngolu madam bo mane. मजा नहीं आ रहा है। Agote édém nang aji al dungai mane so asé de tel dungku. Édémpila aja botta ugan dungku mane. Aru édém mane dolore. Édémpé moru. Aru koné Guri sé mane Dunaguri sé bangku manga émdak mane. Aru ngolu jega silo plan dé idda na. Dunaguri sém koné Gurim kayé éna jeban gíla mane. Édémpila mane silo Dunaguri so kota mane finally koné gole dung. Kabo kola. Aru ngolusin Dunaguri sém karung karu rubo nolusin katok Hazarika ane bulise semin typing-ot soli ase. আৰু লগতে মানে বলত লগতে মুলুকলা লৈ bhabisu mane logote mane ei ane rui ase. Ei bigha mane ekdom kangkan ulai mane. Guys, ngoluk kun agot keijonman video sém kapé katam aru comment box ot jonai bilang. So, etiya onek goise, supak pottom maran tara tumar ane ruise mane. Aru so, pottom mane maran tara mane. So, aru kone kone check check follow kori rakhi comment box ot jonai bilang, moi lubilang mane serokom lagi jang. Aru dhuniyakoi moi thik thak kori dim olop. Bolem payam dolore mol. Wibo green screen dolung mol léngkan biyé. So, ngolu etiya okonman mane photo soto maribo. Okon selfie uthi lom. Pottom bolo maram sotagla dung lempo konan kele de. Lempo mol dung dolore supak bolo. Enekua munna munna arunga munna munna lem pildo. Kara gon dolo. Kenekua kapé kapé kereng dung utagam do je kabe rupo. Aru so ite ngo moro suro dung, supak sin mongabar mada, supak baru suro dung, suro rakso bon dung léngkan bido. Mongab dak do, ako next gíla te kun dung ngo kamo eko. Supak ngolu gíkunam légang mane gari so sa pamnang uro diam tagla dubo. Aru so supak ngolu kapanam kangabam tabo. Aru so ngolu supak gíyékubo. भाई, मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना है।